Mara Defence Force châta na rai ama hria ta tu no. MTC MDF no, a hau e Mara reih, Mara râh he ta, a di zika ta. Mara râh he, a hau ma rai hria aw pa, a châ e. Ta kha, bori khen ta, atanoh cha Mara reih ta reih, a ta po kha le ri ta ri than ta. Cha le ri a ri kha. Chai kha, ei de Mara zo châ se, nei chi la liata Mara zo châ se, ama pan hai li reng vâta, ama thei thai li reng vâta, atanoh cha, vo rian ta, hi la liata ama u no a châ va no ta. Sapaw sa zawpi, zawpi i za za, nama ngia mai khu to ta, za di cha ka mai kaw, nama ngia mai khu to ta. Ama u no, ama ri da thi chi, ama palôh da pa phu chi na ta tu no zo fo, li zo kha ta bo nge thi sa la. Hi la liata atanoh ta bi a ri va cho liata, a tla a tlai li le vo an ta, a tla a tlai li le vo an ta, a ri va i vo phu le va cha ke za ma lo ha nei le vo chi ni khan da vo ri khu. Vo ri khu ma ta. Malaysia la le châ sa mo la, nama rai a ma dai ti a châ ba so. US la châ sala, cho nge then nama ma ti phu ba to pachâ ba ta vo rian ta. MTC MDF la no ta, ko liata vo rian ta. Fo kha he he, zawpi ama pan he re châ sala, ke vo rian ta, MTC MDF no. Sponsor châ se, phi sai lia liata a du va no châ se, atanoh Mara zawpi châta na rai ma hria ti is ta, Mara châta na eima dyu ye ti is ta, Mara châta nei rai a hriapa eima châ ti is ta. Atanoh Mara zawpi ta conference tu ta, a tu na liata a ko au va, AA an ta, MDF no ta khoi ta, pi tu no. Thau se nama pi, nama patu khai, ze kha hli nama patu motor fa thau ta fi ki sa cha motor fa thau liata fi ki cha mo zo fo ma lu so sari phe ta i kha na nama fi ki na ba. Atahâ liata, ama du ma hei cha cha ta. Cha hawhta, Mara râh châta, ya du cha kan a châ ya ta na. Atanoh liata Mara châta nama du ma he se ma? Question. Khi la liata, a au ba Europe, a au châ se Australia, US, Malaysia, au cho a au no be kaw. Na me an ta, na me ta question a he la. O, kim hi, Mara châta na sponsor a pi e ta ta dai ma? Atanoh liata a pi ba, an hi a so a pi ba hi, khâpa la ma a fi? AA thei pa tlung na ra la pi la hi ta ma, an hi so hi a fi ta ta kha pachâ tai. Atanoh Mara zawpi ngia a chhi, palôh ri a chhi. Atanoh motor kha ta, Lelaipi liata chau fo 600 ama vaw tlô. Nama pahno ma, nama so sa ma MTC MDF no. Lelaipi liata chau fo Mara mei 600 ama tlô ta ba atanoh. Cha Mara mei 600 Lelaipi lia ama za tlô cha khâ ma ama za tu? Khâpa vâta Lelaipi liata ama zu? Question. A sa po mai kaw. Râh thei la liata o mai kaw. Ama zu chhâna cha Mara zawpi liata conference tu liata AA and MDF ta pi tu lo fa tle mai lai phone ama patu kaw. Za kha ama patu kaw. Cha cha khai li na ba cha, khâpa vâta le la pi ama kaw? Cho ke cha khâ vâta MDF nata AA, ama cha sa po nga la ve hi khâ vâta, khâpa vâta le la pi ama zu ye? Cha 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 nama tah CMDF no eima du cha ka nama tah ma? MDF ama sa po nama tah ma? Atanoh hau be Mara ngiapachhi ta châ ta be. Kha le kha au i châta, rai hria i châta pan hi sa kho, pan hi sa kho sa po ama tu do te. Ye ye va te châ ba no chi ta. Na no li chi nei kha ta, atanoh Mara râh mei thlia te te pan hai te. Na no li chi te Mara râh he, a palôh pa phu ta, a ching la te pan hai te. Cha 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 ama ei thi a tlang la va Mara râh a châ va, Mara râh Chin râh a châ sa va Chin area cho liata a au va Mara pho a châ mai kaw ta. Atanoh liata râh zu i châta, AA ku la pi i châta. Cha cha ta nama pi pa cha atanoh liata nama ro cha pai tu ba ma cha ma cha li mai te ba. Nama du hai. MDF no sponsor tu mai kaw, video bo mai te ba. Ama hai la pi nei khata, AA che ta kaw. Mia du chi ne, mia du chi ne, ama phe chi ne. Chu ka ba nge ta, o, is ta, o lai le sai ta. Mi thi mia pi ne, chu cha mia pi ne. Mia du chi ne, mia kha phe chi ne ta. E lo, e lo, e la phe na phe ne. Ka du cha vi ye, du cha vi ye. AA cha phei ve na chau pho na ma châ e. Pari hawhta phei ve na cha AA che te kaw. Cha na na vera, vera pho pe liata au cha AA ma na chi than tu a pari ma ama tah liata. Khâpa vâta pari ama thi a, pari thi than tu ren a châ ama tah ve? Khâpa a si la hi ta ma, chau pho la ta pari ki thi thon ti re ne ama tah hi? Khâpa vâta ma a châ aw tahpa kha pachâ tai. Cha cha kha ve vera cho liata ama tah ba cha, AA cha phei ta a zi chi ne, pari phei ta na phei ye ama tah chu. Cha vâta cha atanoh liata nâmo ta ki ma ta. AA mia a duh chi atanei leta, atanei ta Marapaw ama ei thiat le. Khâpa vâta Marapaw ma nge, ta ta na mia patu ba, e te ne mia te sa. Za sapaw che ma cha ta. Atanei le na palôh che a thlai cha ta. MDF tha chi na re li cha, na vaw rih cha ta, na vaw chei cha ta. Khâpa vâta ma cha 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 khâ sa ma tlai? Kô thôh kô pali cha za o sing la ma ta. Daiti zapi ma ta, kha MDF support ka va, CDF Mara lâ a khao te ve, a khao te ve. Amâ râh ta cha pie mu ta ba hi. Amâ râh ta cha pie mu ta ba ta, atanei leta. Râh pie ta cha re thu na daiti lâ cha, mi au hlai ma duh na daiti lâ cha ba cha te khaw. Ve rai ka ama tai pa a cha ke ta cha AA hi ma duh vo ta ka. Zakha leta thau kha pa thai ma vo te. Amâ râh lâ leta, ahao ma za nge thei vei he, chu kha ba nge ne ta. CDF Mara sponsor mai ko leta, CDF le lu le ta a chen o ka mai ko leta, MDF le biri hi pari phei ta, a phei ba ta pho, amâ châta ka panei ta ba. Phei vi phei vi ma ta leta, reform phu khai. Chavâta atanei leta, hi haw ta, ama do leta, panhai ta ba ta, a rarai ta ba vâta, hi taw ta, he lâ leta, eima rarai ve su lo ra, a zi chi chi ba. Chavâta atanei leta, za kheu patu ei ta, lu nge no patu ei ta, motor fa tau fi khi ta, motor saika hei lâ leta, fa tau pazi thlu ei ta. Cha cha Mara nge a chhie ta ba vâta. Pa Mara nge a chhie ta mai thli ta ta, a lie mai ta amâ châta pai ta, a va mai ta sa ta, atan daiti leta, atanei ra che a ta na ngai sa ma. Cha cha Marapaw na e du we va ti chi. Thi thaoh va la ei chi. Nama history le cha cha pai cha cha ke cha thli cha vaw se ei chi. Na nau na paw ama nge a ching la ching la te, AA se leta nama ta nga la te ke na nau na paw pa cha pai. Na ra ka pa cha pai. Atanei leta. Zakha chau leta song o cha, a nge na chi ta song o cha i lo ki sa ta. MTC MDF le sponsor mai ko AA ta nama ru cha tai khai se. MTC MDF leta za aw mai ko, khi mai ko, tla a vaw o khing la mai ko, AA ta cha pahlui le nama vai cha pahlui thau ai se. A he ta lo ta cha bu khai se. Chatlu ta a palôh bu fo ta, khâpa vâ cha o bi ta a rih. Atanei leta kô pali chhôh za o za o pa ta, za o za sa pa ta, atanei leta AA ta ama cha patu khai tu ku ta, nama palôh pu pa ta. Cha ta na a cha tha mia mia ko ta hi chi. Nama paw sai châ vei. A che pa pa mia patu vi na a te na che ba ama tu che. Nama ta mia vaw ri su maw. Ama nei avâh ta ta vaw ri mo na ta nama hlu che. Nama nei avâh ve na ra ta, ei ni Mara u lu ta, na ei chi Mara u lu ta, nama nei a va ra ta kô pali chhôh za o. AA lâ cha fi kha la, MTC MDF lâ aw kha la, Mara Defense Force nai ti cha vi. Chinpi nei leta rei ka ma tai thlan ti ahao cha ta sa lai. Cha tong nge le cha te le ra cha ta Mara hi ma di cha ke saw. Mi au ha ko duh hi cha sa baw. Ama daw khaw naw ta, a cha tang la a ri sing la ba cha. Cha a ri ba chau le cha ta, atanei leta, eima sa ma bu ma sa ma ta, mai kha ma baw cha ti khaw. Nama thi ko ma, a video ko za mai khi ta ba, mai kha ma baw. AA cha thla thlei haw ti do ta, a châh pali saw ta, a thlo ti ba na pahnei taw cha. Cha le ta ne. Zu tu la cha khu la ti la cha thau re na cha e cha ti khaw. A video vaw ri chu leta za o ta khaw. Tho ne ta ko ke ko nei leta, mask leta vaw ri ta khaw. Cha cha a ri chi ba la cha. Cha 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 za ri sing a, za ri sing la na ta, atanei leta, za he leta, conference leta Marapaw nama nawli chi nei ta ama cha patu ko. Cha la ta khao te ve khao te ve, amâ râh hi a duh thlan ti sa vaw, amâ râh hi pachâ thlan ti sa vaw. Chinpi nei le ve ra ve rai ke pa tai thlan ti vaw. A cha te sang lai. Eima sa ma nama ta, atanei leta mai te ve. Nama khei khei leta AA na cha patu khai aw, AA na cha patu khai aw, cha te sa la baw ri chi ba la cha. A bie patah ta ve. A ri chi leta nama tlung pa ta, atanei leta, AA ku leta nama thi ra ve, chapaw sai ra ve na sa la che mo ta, chapaw sai te ra ve na, nama palôh ri a thi ra chapaw sai ra ve na. Ki i lu lu ta Mara Marapaw cha lu re, a cha pachâ re. Ama nama pa po no ta, ama châ ta ni ta a he ne a cha ni khaw ni khaw. A cha he le hi mia ti ta. Ama ni me so ta a he he lim pa hai. Ama ni ta ta ko cha a he. A ho ku vei. Atanei mai te ve. Nama u ta no si la la ro na zo. Mai te ve. Bi le khe zo mai te ve. A mai kha le ma ma o. Na mai di cha pa tu, cha re cha pa tu sia ta na. Chau cha si na ma cha te pan he mo vo cha te sa la za ri chi cha. A za ri chi le cha cha te la ta nei cha pa tu ta. CDF Mara la a khau khei li i cha ta. AA cha ta ra a she va a khi u le ta. A khi u le ta MTC MDF cha a support tu no. Na ma photo na ma no ta am pa tu mai ko kha. Na pa lo ri ti ka se. A khai ka te AA ta no se. A khai ka te pa phu se. A khai ka mi ta ru se. Cha ta mo le ta tu ta bi za rin ta pa lo pa fa tu ta. Cha pa lo pa fa tu ba ta ta nei le ta. Cha le cha ta a cha le hi zo. Cha ho ta na pa cha na ni le hi zo. A ri chi ba cha. Za ri na ta. Salai che ma MDF no. Ta chi nga lu na a ri nga lai na ma ta. Tha che ri va na sa te slai. Na ma cha na kha na che ri ia sa te. Ata na le ta MDF ta AA ta ata na he na ma tu va na ma cha na nge the ri ve. Na ma cha na ri to ta pa lo pa fo ta bi a cha li ta cha a ri pa va cha. Cha ta ta a ma chi ro ba ta ma na ra na salai che ma a khai chi na ta. A khai chi va cha bi. A za ri chi le ta pa lo po fo tu ta. Mara fo a pa lo ho se. Nei te la le ta Mara chai khu, MDF na support ta. Mara ri ta ri la, Mara the si la, Mara ri ta ri la. Na ai chau le ta. Missouri na fo chu pon na fo chu na ma Missouri ka. A ma ri ma cha. Cha ho tai te ma ta. A control ti le ma family. Mi ta sum au le cha. Cha le ta online le cha. Cha fo ze pi, bi rin le cha. Mara ra na di cha ka chin na ta na se ta pa pu sa bi re. Na ai chau ko na ki na ra ma ta. Pa ta mai ho, mai ho ti bi. Mara cha ze pi le ma. Pa si ti da ti ti pi. Si pan hai tu da pan hai pi. Si a pi pa na fai na ba nai ba na a le ti pi. Kha pa ba te. Zu ka ho ta ei chau le ta, cha kei le ta, ma bu sung la ba ta sa. A lo na ngi le a khai ba. Mara reih a chi na phu pawng leng la. A okay ba ma cha ba ta la. Atanoh si ho tam pan hei tla ba. Si ho a pi pa tam pan hei tla ba. Atanoh mai te ve. Le la pi le ta atanoh le za cha ru ama za tla wi kha pa ba te. Kha pa ba te am vo tla. Pa ta te ve. Ta na ma nai ze ba ma MTC MDF no. CDF Mara ta a dao ra na tu te AA ma pa pu mau lam pa pu a ne te ta. CDF Mara ta cha zai chi, ta zai pu cha zai chi mai ta. CNA cha ma pa pu chu. CNA pu ta ta ba pu, ama dao khi ti ti ta, le la pi na ma bo nge chu. Pa cha de ve. CDF Mara sponsor no zo pan hei thei si. Thei hei si. Cha ta tam pan hei ra ba. Atanoh MDF na a ra thong ma tla lo, a ra ra i ta. So tur so sri Mara ba. Atanoh chau fo ma te ku AA ta. AA ta chau fo ko he ta. AA cha re a hlu chi ba ba ta. A hliu pi ama thi them ba ba ta chau fo phe ku vi. Cha ba ta AA ta si ku ko he i ta ta nei ze khe a na tam pa tu si ba cha ko. Na photo mau la ne a ri mam ho ba cha ko. AA ra cha ta ma ra ya he ma na photo na von na photo po he. Ata nei na ma nau na ma po kha za. AA ra le ta ma khi na sa ma Chin ra le ta ma khi na sa. Ta khi na sa na ba ne ya cha ta ma ta. Che na na pho cho no na pho cho a pi khe le ta. AA râh châta ma le râh châta che na pi re kha. Ba pa châta. Ata nei le CDF Mara le CDF ho ra si le ta sa la che ma au ku vi. A pa hlu khei ku vi. Chu kha ba nga ta ba za. Cha na phu kha ba na pa hlu khei ku ba. Mara ba. Ho ra si ama tu le ta a pa hlu ra zo ke a pa chi le khu va na. A pa chi le khu ra va na. A mai kha le ta biri hla ta kim le ta ai ya pa ya ta biri khai ve. Biri za na pi hro vi. Na shi hro vi. Na shi si la dai ti pi hro va na. A mai ku la pa. A ri khai cha, kha le te i pa hlu le va ta Mara CDF support va na ta va cha vi. A support chi. A support chi. Ki me ma shi la ta ma le ki, ma shi ka khai ve ki cha. Ki ma cha hi ta private online le bi rian ta. I che na ve, a pa lu o ve, a khai ro ta dai ti ma thi. Ri khai va cha kha va ka ta support va na ta va cha ve na. A rai se na ra hlu che. Phei na nei ba na ni li ro ta. Ri khei ata cha ba ata nei le ta MTC, MDF he na ma tu na bo vâta na ma pi na pa ma pa hi. Khinô khipaw ama nge chi vâta, cha ama nge chi thei vâta ata nei le bao ha ma su te ka pa nei te ba. A chavâta ama nei la ri ka mi pa phe se. A pa le, a pa phe tu vâta la, Mara ko, a pachâ tu thei vâta la. Shi tlu na ta ma u no, a pa le pa phe ta, a bi ri zo he, a pa le pa phe tu va cha ta na va pan hei va la. Chavâta am nei la le le kha ta ri kho. Nama MTC, MDF kho so no ta, nama thi do ta ma ta, na mai na pa dia na, na pa li na pa chu ma ta, nama thi cha pi ko. A ri khe cha pa nei te ve. Kha pu ba te ata nei le râh hre to ta. Ama ni me so pi pi am po zo ta pi pi na. Ama ni me so ka tlu cha ta ma. Kau kha le ta i cha ru khi tlo va zo lo ta. Cha le sa ki ata thi na si. Ama no ma po no a lai ba lai ba no le ta. A tu la ne fi vo la ne ta daihti a pi la ne ta ba hi. Alaka cha bi no po zo ta, pastor zo ta, lu cho le ta baona aw vâta râh châta se na ve alaka ta pa cha sa ra pa pa chi ba na. Tha ma nei ve ta so so ta si hre lai ta, bi zo hre lai ta, hai si ta, râh a chi the ra ba, bi a re ra ba cha ba na. Kha zai me ko le zo ta thli cha chi ba chau fo, baona aw ba chi ba chau fo na cha ta i pa nai. Cha ba za ri khei cha cha, dei fe na ta râh ma fi ki ka cha cha ma tla na cha ro ta. Ata na le MTC, MDF no, nama rai hre na mai te ve. Malaysia le ta a au no zo. MRC le zo ta za tne le bie ri ta ko. Online, online le ta ri ta ko. Hei si ta a au lai ra ba. Chong photo khi ba. Kha ti ne ma ta phe na la phi ya bi ti. A ri ta ko. Malay le au no zo su ta se. Nama ei motor pu pu chi khi ta la kha cha piam te zo ka ri ko ri ko na. Cha ho ta Mara pho ma cha chô cha ka ti ne ta bao na ni te pi. Ama chô le ta kha zei a lo tho ve. Ata na pi tu cha ta ma di ta pi tu na ho sia pi tu ba cha pho na ma cha kha ti ne ra ta ma kha sei ta bao na me pia ve. Ba cha te ve. Mawla nei kha ma ma phe ve mai kha ma bao. Tama ta palôh pho cha ki cha. MTC, MDF support sa na AA na phe chi e. AA na miah du chi e. Miah thi miah pi ne. Cha ta na miah pi e. Miah du chi ne na ma ta nga lam po hi. Ata ne me te Mawla nei ma ru cha tai re sai. Nama ni ma cha tha pa ye ki cha, cha tai i se. Nama lu ma cha to khai se. Cha ko da palôh pha ta bi che ri bi a pa li a ri ni. A palôh pa pho tu ba cha ta na pan hei ba ta ba. A khei na ba a khei ba zo ko cha li re ve. A khei ba zo cha li re ve. A ri khei cha ka ve. Hei la to da ko pa li cha ma zo o veng la hi. Ata nei le ta i kha ta le tu te me a cha li ro ro ta. Mawla nei bo o be bo o be bo bo o be ta. AA ta tha thei miah pi ta miah lai vi mi ta fa bong we a the ke ta i khe le ta fa pa li a ta, fa tho a ta, fa ne a ta, fa ke zero ama thi pa ama thi pa ste ko. Fa nei na na chi na le cha AA na miah du chi ne, cha cha miah pi ne, a phe chi ne, miah ma hu ba phe chi ne ta e lo e lo e lo ata nei cha hu na nam tle ko. Mawla nei ma mi te be. Nama pachâ lim pi te la na, nama pachâ lim pi te la na, phe bo tlo. Nama pachâ lim pi le ta cha nam nei a ka se, kha sei bi a tlei na ba cha. Cha pho pha li ba cha. Thi khei na bo ta, paru para khei na ba ta na a ba we ata we ata nei ta. MTC, MDF supporter a no mai ko nama chau le ta a ba wa cha hi. Cha ba cha ta fa za fai ma vo. Zi na ro chi ta za o ma vo, fai chi ma vo. Ama chi ta o ma vo miah teng lai ba kha zei bie a tlei na ba cha ta nei. Ama pa le ta sa ta ri pa su na cha. Sa ta ri pa su na thi khei na bo ta, no khei na bo ta, paru para khei ta na a ba we ki cha cha zo hrei na cha ta na i ba ata na ba ata nei le ta. Mai te be. Nama pachâ li le ta MTC, MDF no. Rai ka no ta AA pa ku ta ta nei pi tu no. Ho siam vo pi ba cha ko. Ata nei am ba mi ri chau le ta vo tleng la vi na mai ta sim pi pa cha te be. Ata nei online le ta la na daihti zo cha vi. Video hla number 7, number post an ta nam ma thla rai ka zu ni fo a chu ta. Ha thla a post na daihti zo ta vi. Okay, ata na le tu de se na daihti a Mara ta miah pi mo ta. Mara pho mai kom thu hoi vo, hre vo. Khe se i chi. Mara thu te vo thu ba le na zu zi vo pa chi la. Mara pa che ti a dai tha ba le he zo nama ta za. Ata nei pa cha pa che daihti a phu ma Mara râh râh chu ta. Ata nei râh cha pa che daihti ma cha. Khinô khipaw mai ko pachâ te de. Na ma ne ba ba li ma. Khinô khipaw pachâ te ve. Mara râh pa che ti a dai. Ata nei le ta CDF Mara ta Mara râh chang le rai hre vi le he zo. Ata nei le ta Mara râh le ta rei mi au lai pi sa a za ngi li le kha ve. Ata nei le ma u no no fa la le ta pa kha khai ta. Chavâta a za ngi thi li ba cha hi. Paletwa la zo pa khai khai ta a za ngi thi li ba cha hi. Cha cha pan hei te ve. Ata nei le ta nam pi ama pi sai cha ri thi nga sa ta. Nia ta dei ma ta khei ta dei ho dei thi li ta ni thi li ta. Nei di da pi ta au i ta. Cha khu le cha bu le so le ta za ze za tu lai za bu lai ta. Ata nei râh a ma mei ho. Cha a ma mei ho na ba le cha ata nei le ta. Na ma na pulu thi ba cha hi. A ta nei cha mai ko cha na mei kha ta bo tu la na nge ta chi vi ma. Chapaw fo chanô fo ki fi sa so ta ba ta pa ti pulu him bu. Chanô cha she phu cha vi she thai re cha vi nam to nam pa cha. Chanô zo hi ta. A ta nei ta rei ke cha ta mi a che thien. Nama cha thi bu. Cha re la na video ta chapaw chanô cha, chapaw cha ta tha za a pi tu zo nama cha bo. Chanô ki cha ta ta ba pi ti lo ni ko ba. A Mara ta chanô chapaw le mia ho khai. Cha ba ta ki me ta ama thai na bo ta, ama pan hai na bo na ra kha ta le ta, a Mara ta ma se ka la cha pakha ta pakha a bo kha ba cha. Pakha la cha panei pha ve ta, zakha la cha, zakha ta pakha kha pha ve. Cha cham panei ra ba. Cha ba ta Malaysia le ta aw ba, Australia le ta aw ba, zero mai ko le nam plang ho ba se. A bi ta Europe le ta, Norway le nama hlu cha MTC MDF a sponsor no. Ze pi ta mia panei tla vi nam te sio. Norway le aw na ta, ze pi ta ki cha MDF le ta aw vi na panei tla vi na tu ka vo. Organization le ta, CCN le ta na rai a che mai ko le ta member a nge mai ko ta le mai cha pu ta cha panei li vo ta vi. Ama chau lang le bi cha, ama cha chei sro yo. Am to so. Ama chau la ta, ta na am mai ko e. Cha tai cha mu la cha ke re re sa lam cha. Cha tlu cha ta, cha hu ta i ta. Ama chau la ta mi mia chei cha ko i ta panei de ve. Hi po hi MDF ma support ha a cha bu. Hi po hi, cho ku hi MDF na ma support na ma ma cha. CB cho ma ma cha. Cha, am cha panei khai. US chom panei khai. MDF po ta rai sep ta mi a ming a viam ta ba ma hlu chi. Na ma ne ze ma ze le aw lai le cha pai cha ko. Vo kai ve bu. MDF na sponsor na vo ka lik ti bu. Mi fo ko tla cha se nge phe pi cha se. Hi la le ta aw bu ma vo ka lik ti bu. A khai ba nama ko cha na khaw ta ve. Na khaw ta ve. Sala che ma i khang le ti yo i ne ti ya na. Nama che na le na khaw ta ve. I kha zi bi chi ma ri. A ta nei le ta a pa fa sa ka va. Nama fi, nama thai na va a cha respect si. A mu po ta nei a phei va, a chei chei ye ta ka na. Na pa cham bi la va sa bi ta. A ta nei ki la ta a phei va a thai va nama lu che. Phei a tu thi va nama lu che. Cha na mu le ki mu le ta bua ta Mara cha ta rai festival a Mara ta mia pi mu hi za. A Mara nge chi ba hi za. Cha zi na ta bi a Mara bon ta. Cha ma cha pai ba chau le thi na ta. From ha pa ri ye chi nam kai thi ta. Thi vo lai chi. Mau la ha nei cha, nama thi na, nama photo na, am thi ma ta, ama thi tu chu ma ta, TV a ta, cha do khi lai re, Salai Chao. Za ko pi na, ti le ta, thi no ka ma ta. Khi na, pa khi te na, thei na pu su e. A ra khe chi ta, a ran le ke su e ta, cha ta thei na pu thu e, cha ta na ti na pu e, chu ka ba ngiam, cha ta lai ko. Hi la le ta Rohingya lo le ta, hin ta, media lo ta, ka tlu thai ma pa zu hra. Za ko pi nei ka ma ta vo pthi ko. Rohingya to ta mai ta, ta tlu na ta pa zu pa ta. Pha tha hi Chin lumyo, Chin lumyo. Mya te, mya te ve, cho le ka ma ta video thu pi vo post ko. I ma panei khai bu. Nama ve ko rao le le cha, nama mai cha, nama mai cha. Mara Defense Force a rao la le cha chu che a chu la le ta bi ko nama fi am pa le chi bu. Ka chu cha nama de ta mya do ki ti a che, sala chi ma do ki ti a che. Na mai la ta media cha shwe be. Ta ba ta ro shwe bi. A ta nei le te hei nama tu ba MTC, MDF no ta hei nama tu bon ta, hei nama tu bi. Ro bi KT media tha wa mei kha ma bo. Na mai ngi le ma, KT media pa zu i chi, ma pa zu chi bu. Ta ka pi te media am pi ti chi bu, a ho bi. Ki me ta pa chi na pa bi. A ta ba hlu chi. A dai ti a phe ke ta tu o. A ta dai Salai Chio ma ta, Mara râh le ma ta na. Ke ta na ho ta ma ta, ni za ni ba na. Mara a li a lo i a hlu bi za ni ma ba na. A chau ve nei to ta ma. A chai khi sei la, khi sei la, a o lai ba chau fo zan ta. Ta tlu na a cha sa ro ta Mara râh he a po Mara cha ma ta. A ta nei Mara ta ba a pan hei na ta, nge phe fo ta, nge phe so na a cha ta ba a pan hei na ta. Mara ta i bi cha ka ba ta hi. A ta nei le ta, nge phe fo a cha ba no chau zol i le ta. A ta nei vo ka li de ve. Hi la la Mara fo nge phe, nge phe chau fo vo ka li de, a o lai le. A châ ti kho. Mara fo a châ ba. Hi la le USA de ma o bo, mei kha ma bo. De ra na pho ba di me za ke cha. Na nge la am cha khia ka yong mei kha ma bo. US le ta a aw no cha se, Malaysia le ta, hi la le ta, mai pa na nge phe cha pho a aw no cha se. Na a pi ma pi nga bi chi. Za he ma ta me le bo ta mi ma na chai nga bi chi. Mi ka la so pu le ta mi ri na ta. Cha le ta na mai khu ma ta na mai nga bi chi. Nge phe pho na pa pho sa ra kho. Ama fita na ma no tong po mi kala sau po na zu PCB na ele a vaw ro ro cha ta. Ama na mai khu ta ma na mai nga cha kaw. Na vaw su ro ta MTC MDF le ta support a vaw na nai. Bi ma na chai nga bi cha kaw. Ta tlu da re chi no. Bi na chai ti. Phung kho zo ta pa tu nga le. Chatlu ta Mara pho ama cha, ama cha sro ta. Ki me ta, ki me ma ta. Bi a chai nga li na dai ding be ma pa bi. Kha pa ba te. Phe dei le ma o li ba cha hi. Na me ta, na me ta. I haw ta. Nam chung li mi pa kai ta. Na me ki ka la, nam chung li mi pa kai ta. Atanei le ta Salai Chiu ma ta, ki ma na ta. Ki tlu na ta Mara cha ta. Ta i du cha ka he. O, ki ma su. Ki ma zau chai chi ta. Ama la ta cha hre be ho te ba pathi palô ni ta ba. Atanei le ta ama ma ta ma ama râh cha ta râh a hre bi hi. Ki ma po te Mara ta vo pu na ta, USA pu na ta. Ma li vo pu ta Mara li lo ni ta. A sa pa ti ta ta. A sa ti ha tai ta. Pha sa tai ta zan ni ta. Malaysia a phu pa chau phu na cha hre, US a phu pa chau phu na cha hre, Euro a phu pa na cha hre ta, Australia a phu pa na cha ta pathi palô zan hi tai. Na the pa tle sa kha. Ama râh cha ta thi da hre nga hi, hre hi. Ama râh ta me pi mu ba hi sa. Khazai ta nge na chi ke cha. No ve ba tle le me le zo vu phu bio. Mau la han e vo phu bio. Khazai te nge chi ke cha. A dai ti zo po me zo an hi li ke cha. A vo phu be ti o. Na ma kai ke cha. Discussion ma tu ti. Bia zo ma ru ti na ma kai, na ma kai ti bia na he ri. NUG zo cha se. Kha mai kaw. Za cha nei za MDF na NUG le na ma pa zu e. E cha de ne cha de ne. Za cha na ma chi si me te le te NUG da cho i ma. Hai chi da Mara. Nei chi nei tlu le dau chi cha, dau vi cha. Cha ba cha Mara pho a dau, a dau vi na ma nu tu ma ta ta nei ta, e ta na ma ruat pai ba cha hi. Cha pa tu khai se, ki cha pi vi. Satan na tua ta ka va. Nam palô ri thi na na chai ta ka va. Kha ma chu tu ba thi va na keima. Chau tlai ba na. Chatlu da a palô pu phu a pa phu ra ba ta. A pa hnei si chi a pa thai se rei chi. A ma ri chau le, a tlai ma Salai Chiu ma bia ri pa chau le ta. A vaw cha dai ki tu ta va, a vaw cha dai lai chi tu. A tlai ma tlai li ma. Cha ta Mara na ma chi ma, Mara cha ta ma chi pi na cha ta Mara na ma chi. Nam pa ka da chin chau pho na ma cha nam ta bia pa cha ta bia cha va ta. Atanei ni dai ti a cha sa da pa ti ni li va ta ta nei le ta. Na ma sho le ta bia a vaw ri bi hi. Na mai cha ta le ta. Thai na vo ta nei va na, na ma le thai ka za le pi. Pa cha na ni li va cha ka pa cha na hli pi za le pi. Mara pho mai kaw va ta. Rai lai nge khu ba hro ki ma zo. Cha ta a râh rai chi ta pe, thai chi ta pe. CDF Mara la ko ra. Thau se se pi tla pi se di ko. MTC MDF no rai pi sai no. Na Mara ti ke CDF Mara la ko ra. CNA la ra. Na ma sa bu ma ta po bia, ta phe bia se di ko. Cha ba ta Mara cha tle sa vaw. Atanei le ta nei chi le nei chi le ta. A Mara se vaw. Ki cha ri ta kaw. Salai che ma a hlei cho cha ri aw. U chi bia la na mai kha maw. Salai che ma a hlei cho cha mai kha maw. Khe ta ma ma tu tlo lo. Nei nei khe cha. Mara cha tlo nge the. Tlo liao the ma na. Salai Chiu ma pa fei ta, cha cha pa fei a thi ta la cha. Cha la si ta na ma thi sua ta la, history kai ve su lo. A sei ne fa ka ra za ta pi. Ani a so. Ra za ta pi so.